Faandaare nde. Yo Allah moƴƴin njortooji ɗi. Yo Allah humto haajuuji ɗi. Yo Allah jaɓan en dewe men Allah fof. Yo Allah yaafo en pergitte men. Yo Allah feewnu en, o feewnana en ɓesnguuji men. Yo Allah waɗ en heeriiɓe almuɓe Cheikhana Ahmada Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah waɗ en jaɓaaɓe, jaɓanaaɓe. Yo Allah waɗ en hawruɓe, hawridinaaɓe. Yo Allah ɓeydan en riwayaaji mum keeriiɗi wondude e ndeen ka muuɗum. Yo Allah juutnan en nguurndam ceerno men radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah waddan mo heen cellal e semmbe. Enen ne, yo Allah rokku en fanndinde almudaagal men. Yo Allah rokku en rewde e fele maɓɓe, e ñemtinde ɓe ko suuɗii e ko feeñi. Bijaahi Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallama, barke Cheikhana Ahmada Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Barke ceerno men e seerembe mum. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Oo ɗoo ñalawma ko ñalawma moƴƴo, ko ñalawma jettugol Allah e jettangol Allah. Ko ñalawma moƴƴo, ko ñalawma jettugol Allah e jettangol Allah subhanahu wa ta'ala. En tawaama lewru koorka. Allah hawridini en heen. En tawaama gila e fuɗɗoode. Allah newnani en waɗde ko mbaɗɗen heen. E dewe Allah subhanahu wa ta'ala, geɗe moƴƴe ɗe o yamiri, Allah newnani en waɗde heen ko Allah ñaawannoo en. Eɗen ñaagii Allah, yo Allah jaɓan en. Arii noon haa yettiima ñalawma hannde o. Ñalawma hannde o ko 30. Huunde noon ko e gasgol muuɗum. Ko heen fofof woni. Ena wayno ko mbaɗannoɗen e lewru hee ko. Ko hannde ɗum jogori timmude. Kala ko ndañeten heen e moƴƴere, ko hannde keɓeten ɗum. Ɗum noon ko jettugol Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓerɗe meɗen ine kiɓindii. Ɓerɗe men ina kiɓindii, njortooji men ne mawnii. Sabu anndude ko Allah waɗani ceerno ko, radiyallahu ta'ala anhu. Ko Allah waɗani mo e hoore makko, ñalawma hanki. Ko Allah waɗani mo e hoore makko, e ñalawma hannde. Sabu ko kanko tan, kanko woni ɗo hanki, kanko woni ɗo hannde. Ceerno Seydi El Hadji Mouhammad Saïd, radiyallahu ta'ala anhu, ko kañum tigi, tigi, tigi woni nafsu, woni jaati Ceerno men Ceerno Ahmad Tidiane, radiyallahu ta'ala anhum. Ko kañum tan. Wiyde ko hono alaa heen. Wiyde ko hono alaa heen. Kono so a addii hono tan. Kono so a addii hono tan. Sabu so a addii hono tan. Sabu so a addii hono tan. Ngonɗaa ko e seerndude. Ngonɗaa ko e seerndude. Ndaa noon ko seerti alaa ɗoon. Ndaa noon ko seerti alaa ɗoon. Ceerno Ahmad Tidiane kadi woni Ceerno Hajji Mamadou Saïd. Ceerno Ahmad Tidiane ko kañum woni Ceerno Seydi Hajji Mamadou Saïd. Radiyallahu ta'ala anhu. Radiyallahu ta'ala anhuma. Ko noon Allah waɗi. Ko noon Allah waɗi. E peeñdi. E peeñdi. Ko ngannduɗen, njiiɗen ko. Ko ngannduɗen, njiiɗen ko. Kono ko noon kadi Allah waɗi e cuuɗiindi. Kono ko noon kadi Allah waɗi e cuuɗiindi. Ko en nganndaa ko. Ko en nganndaa ko. Hay sinno won heen ko njiiɗen. Hay sinno won heen ko njiiɗen. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Enen kay. Enen kay. So eɗen mbaawno yettude Allah. So eɗen mbaawno yettude Allah. En njettat Allah no poɗɗen yettirde mo. En njettanno Allah no poɗɗen yettirde mo. Hay gooto noon waawa yettude mo no foti yettireede. Hay gooto noon waawa yettude mo no foti yettireede. Kono kam fof meɗen en jettiri. Kono kam fof meɗen en jettii mo. Eɗen ñaagii mo. Eɗen ñaagii mo. E moƴƴere makko e ɓural makko. E moƴƴere makko e ɓural makko. E jurumndeeru makko. E jurumndeeru makko. Sabu barke nduu ɗoo lewru. Sabu barke nduu ɗoo lewru. Sabu barke oo ɗoo ñalawma. Sabu barke oo ɗoo ñalawma. Ñalawma aljuma. Ñalawma aljuma. Cakkitiiɗo e lewru koorka. Cakkitiiɗo e lewru koorka. Eɗen ñaagii mo. Eɗen ñaagii mo. Yo Allah jaɓan en dewe men Allah fof. Yo Allah jaɓan en dewe men Allah fof. Yo Allah yaafo en pergitte men. Yo Allah yaafo en pergitte men. Bijaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bijaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah rokku en ñeemtinde ceerno men. Yo Allah rokku en ñeemtinde ceerno men. Ko suuɗii heen e ko feeñi. Ko suuɗii heen e ko feeñi. Duwaaw mo duwii jooni o. Duwaaw mo duwii jooni o. E konngol makko cakkitiingol. E konngol makko cakkitiingol. E batu keɗaaɗo jooni o. E batu keɗaaɗo jooni o. O wi ko yo Allah waɗ en tijjaaniyankooɓe. O wi ko yo Allah waɗ en tijjaaniyankooɓe. Lafzan wa ma'nan. Lafzan wa ma'nan. Ko suuɗii e ko feeñi. Ko suuɗii e ko feeñi. Yo Allah waɗ en tijjaaniyankooɓe. Yo Allah waɗ en tijjaaniyankooɓe. Yo Allah jaɓan en. Yo Allah jaɓan en. Waɗa en jaɓaaɓe. Waɗa en jaɓaaɓe. Bijaahi Rasulillahi sallallahu. Bijaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ɓeydoɗen tinnaade e ko ngonɗen e mum ko tan. Ɓeydoɗen tinnaade e ko ngonɗen e mum ko tan. Alaa ko ngonɗen e mum. Alaa ko ngonɗen e mum. So wonaa oɗo diine. So wonaa oɗo diine. E oɗo sunna. E oɗo sunna. E oɗo tijjaaniya. E oɗo tijjaaniya. E ngal ɗo almudaagal. E ngal ɗo almudaagal. E ɗam ɗo enɗam. E ɗam ɗo enɗam. Tinnoɗen heen no moƴƴi. Tinnoɗen heen no moƴƴi. Eɗen nganndi no ceerno men yiɗiri. Eɗen nganndi no ceerno men yiɗiri. Kadi eɗen njiɗi ceerno men. Kadi eɗen njiɗi ceerno men. Radiyallahu ta'ala. Radiyallahu ta'ala anhu. Eɗen nganndi no ceerno men yiɗiri. Eɗen nganndi no ceerno men yiɗiri. Kadi eɗen njiɗi ceerno men. Kadi eɗen njiɗi ceerno men. Radiyallahu ta'ala. Radiyallahu ta'ala anhu. Kala ko yiɗi e men. Kala ko yiɗi e men. Fotaani sattirde en. Fotaani sattirde en. Fotaani sattude e men. Fotaani sattude e men. Eɗen ñaagi Allah yo Allah newnan en. Eɗen ñaagi Allah yo Allah newnan en fof. Enen e ɓesnguuji men fof. Enen e ɓesnguuji men fof. Yo rokku en kadi. Yo rokku en kadi. Jaɓeede e jaɓaneede. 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 Bijahi Rasulillahi sallallahu. Bijahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñalawma o. Ñalawma o. Ñalawma teddungal. Ko ñalawma teddungal. E teddondirde. E teddondirde. Wadde amen njarlino, amen njaafno. Ceerno wi wadde amin njarlino, amin njaafnino. Ko min yarliiɓe, ko min yaafiiɓe. Ko min yarliiɓe, ko min yaafiiɓe. Emin njiɗi yarleede, emin njiɗi yaafeede. Emin njiɗi yarleede, emin njiɗi yaafeede. Minen kam ko min yarliiɓe, ko min yaafiiɓe. Minen kam ko min yarliiɓe, ko min yaafiiɓe. Jiɗɗo yarleede yaafee noon. Jiɗɗo yarleede yaafee noon. Sikke alaa o yarloto, o yaafo. Sikke alaa o yarloto, o yaafo. Oɗon njarlo, oɗon njaafo. Oɗon njarlo, oɗon njaafo. Yo Allah rokku en taweede o sahaa mo wuuri. Yo Allah rokku en taweede o sahaa mo wuuri. Tawa eɗen ɓeydi e diine men. Tawa eɗen ɓeydi e diine men. Tawa gooto e meɗen fof. Tawa gooto e meɗen fof. Ene tini ɓeydaare. Ene tini ɓeydaare. E hoore mum. E hoore mum. Hakkunde muɗum e Allah. Hakkunde muɗum e Allah. To diine mum. To diine mum. To sunniyankaagal mum. E to sunniyankaagal mum. To Tijjaaniya mum. E to Tijjaaniya mum. To almudaagal mum. E to almudaagal mum. Ene tini kadi ɓeydaare. Ene tini kadi ɓeydaare. E ɓesngu mum. E ɓesngu mum. Ene tini ɓeydaare. Ene tini ɓeydaare. E haajuuji mum aduniyankooji. E haajuuji mum adunayankooji fof fof. Yo Allah waɗan en noon. Yo Allah waɗan en noon. E moƴƴere mum e ɓural mum. E moƴƴere mum e ɓural mum. O ɓeydana en kawral. O ɓeydana en kawral. O ɓeydana en kawridinal. O ɓeydana en kawridinal. Kala ko rokkata kawral. Kala ko rokkata kawral. Yo Allah ɓeydu ɗum e meɗen. Yo Allah ɓeydu ɗum e meɗen. Rokkata kawral. Kala ko rokkata kawral. Yo Allah ɓeydu ɗum e meɗen. Yo Allah ɓeydu ɗum e meɗen. Bijahi Rasulillahi sallallahu. Bijahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Barke Cheikhana Ahmad Tidiane. Barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Barke Ceerno men e seere. Barke Ceerno men e seerenɓe mum. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ceerno yamirino hanki. Ceerno yamirino hanki. Wonde aljuma hannde. Wonde aljuma hannde o. Yo yimɓe ndenndin sadak. Yo yimɓe ndenndin sadak. Paandoro ɗum Allah. Faandoro ɗum Allah. Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. E haajuuji meɗen. E haajuuji meɗen. Keewɗi ɗi ngasataa ɗi. Keewɗi ɗi ngasataa ɗi. Paandoroɗen ɗum Allah. Faandoroɗen ɗum Allah. Kala ko sattiri en heen. Kala ko sattiri en heen. Nde Allah waɗanta en heen newuya. Nde Allah waɗanta en heen newuya. Kala ko Allah yiɗi en heen. Kala ko Allah yeɗi en heen. Nde Allah ɓeydata heen barke. Nde Allah ɓeydata heen barke. Enen e ɓesnguuji men fof. Enen e ɓesnguuji men fof. Bijahi Rasulillahi sallallahu. Bijahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wadde onon ne, ndenndinee sadak. Wadde onon ne, ndenndinee sadak. Ngol ɗon yamiroore nde. Ngol ɗon yamiroore nde. Enen fof yo Allah jaɓan en. Enen fof yo Allah jaɓan en. Bijahi Rasulillahi sallallahu. Bijahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu. Barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Barke Ceerno men e seere. Barke Ceerno men e seerenɓe mum. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Allahumma salli ala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa sallim.